Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ro ina, ompu ro wa'i, lenga. Samenana weki ma dese ro ntasa. Samenana weki ma dese ro ntasa, mai ta tampu'u samenana ndi rawi ra nuntu ake kai bismillahirrahmanirrahim. Ta roi ra wadiku ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ruma ma kese wara, tiwara dua labo. Ruma ma kandadi alam labo isi. Ruma ma nenti mori ra woko samenana ndai. Kadua kaina, mai ta nggaduku sholawat wa salam aka ana guru ndaita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ma kacumpu kai bana. Tiwara nabi sopede. Nabi ma wa'a Islam, ma kataroa samenana hari. Nabi ma wa'a rahmat di ru'u ba samenana alam. Samenana weki ma dese ro ntasa. Ngara mada la Rodita Cantika, perwakilan dari SMP 4 Kota Bima. Aka hidi ma caru ake, mboto-mboto kangampu aka ita doho kaso. La mada kaso ne'e to'i karongga sato'i. Nggahi ake ra dundu ra ndaka kai ba dou ma tua-tua. Nggahi ma ndadi labo dana Mbojo, ederu maja labo dahu. Nggahi ake ra kandika ba dou ma ntoi, sehingga ndadi kai sabua nggahi, ederu maja labo dahu. Maja musti nenta labo dahu. Dahu musti nenta labo maja. Dua mbua ake di nenti kacia ba ndai samenana weki ara Mbojo. Di osu ra sia, di ba ade ro tabe lao kai ba ndai. Di ade kese kaita, lao karawi kaita, lao sakola kaita, ro samenana ruku ra rawi ndai. Nenti kaciaku maja labo dahu. Tiwara maja ma lao kalai labo dahu, tiwara dahu ma lao kalai labo maja. Wara eli dou ma ulu. Maja di dunia saori, maja di akhirat pidu ori. Ede kau tani maja ke. Wara si rawi ma iha, lain pori ndai di matawa kita ke maja. Maja di sa'e ari, maja di lenga ari. Ma ipi tani, ede maja di Ruma di akhirat pede. Pidu ori maja ndai, ba ra ncara ra iha rawi ta di dunia ke. Waraku eli dou ma loa. Iman di ngahamu, maja di kanimu, dahu di lombo. Laboku Allah Ta'ala. Wati si ndede, tuna di mori, ncoki di made. Samenana weki ma dese ro ntasa. Iman di ngahamu, ederu samenana ngaha ba ndai, usahamu ma halal. Samenana weli ra lanco ba ndai, ederu ma halal. Samenana ma lu'u ade loko ndai, ederu ma halal. Na raso ra hinaku saori-ori ma lu'u ade sarumbu ndai. Maja di kani, ederu samenana aurat. Ta bontoku samenana di mai ke bodo sandaita labo lenga. Dahu di lombo, mai ra ndaita ta'u dahu di ade weki ndai ro Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta nenti kacia si ede, insya Allah ndaita salama. Ta nenti kacia si ede, wati ra tuna mori ndai, wati ra ncoki ta made ndai. Ede ra pina kai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala ro ana guru ndaita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samenana weki ma dese ro ntasa. Parakara dahu wancuku tani. Au walipu ma tako angi labo dahu di ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggahi dou ma ulu, kiri ka kiri poda, kiri ki dahu ka dahu poda. Tiwara dana, pada ngaha ngomi. Ndai ke lima kali mena ade dana. Ndai ke mesti ta'u dahu.